ये है दीमापुर, एक समय में दिमासा कछारी का राजधानी था, जहाँ पे आज भी बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स देखने के लिए मिलता है यहाँ पे, इसलिए हम आज यहाँ पे विजिट करने आया। जो All Dimasa Students' Union, माईबांग ब्रांच और कार्बी आंगलोंग डिस्ट्रिक्ट मिलके यहाँ पे एक साथ हम लोग देखने के लिए आया। तो ये सेकंड गेट से घुसने से ये मैप आपको देखने के लिए मिलेगा, जहाँ पे आपको बताया गया, डायरेक्शन दिया जाता है कि किस तरह से जाने से कैसे देखने के लिए मिलेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, बहुत अभी देख के अच्छा लगा। अभी बहुत सारा सफाई। जंगल ये सब काटा हुआ है। Doi ram jang siklai hagra yaothar, yaothar kha dode. Hagra yaothar bani doi ram jang siklai dong. Ebo Dimasa, Dima raja ni longthai ni noh le sep khlaihi noh thanghi dingdao. Ni office ani du. Sgang war ha longthai daikhaoyama jayaba na? तो अंकल यहाँ पे दिमासा लैंग्वेज में समझाने की कोशिश कर रहे कि पहले ज़माने में वार में ये सबको टुकड़ा-टुकड़ा बना दिया गया, जहाँ पे ये महल था। ऐसा दिमासा भाषा में समझाने की कोशिश कर रहा है। Dainthaiba, jaothaiba, jing Dima jadi khe. Ode jahi jiniba raja Harishchandra, Maibang mahalali khe garhi, Khaspur ha thangma nangba. Ubo. Sinari jaba stone. Ni khala. Wara thangala, dekha thangala. Deyalo bila. Mane wara thangala sampai di sana, Bro? Wara thangba, dekhala, Memorial Stone. Bangre, sete. Accha, accha. Wala di khana. Wala. Apa itu kudu wala buke? Duha ebo hato yaobo ner gaosi jakhana. Nebo na? Fishery la. Kharnai. Dima raja kharnai. Management dong laya khana, sebla nabo girnai dong sibo. Thubi. Bisi 8 feet le dong hona je. ये दिमासा राजा का बनाया हुआ फिशरी है, अभी भी 8 फीट नीचे पानी है। Era de habba maimana gate khuli bani. Bai, longthai skaba hajing dong phadu le jadu. Longthai skaba ebo hajing bo dong, mane hajing longthai. Chek chek gaodu. Skaoba ha, skaokha skade khe gaodu bo. Edebe dang khabo raja rao simi sere. Ebo dong, ebo du. Yaosai du, jang yaosai du, ebo bora yaoblai khade khe bo yaomang. Jang si khlai dada. Sikaphuru na? Anda kau lugu. Kami nang laba ke samsam. Hai, cek. Abo jing ada sempong khe ning, sempong sule de serban garolai ning. Sempong ni ne, sese de, bunuh ko serban garolai ning, nukum ha, supai abo khelang ne, group do. Khana jaya. Oji masa jaji khe slamba ne, chika chika de. Thangma, thangma. Dong adu ne. Rang khangba buli ning ne. Jaji ni ne, mahol go, mani jaji ni mutai. Film ni ne, chika chika de, bu, manau jia bu 1000 ya, ne. Sima sa jini hosom ni sikare thusu khir khorsa khlai ya. Nesang bauthai. Sa jini khustang ba sura ala bu thangi thangi rang sob song area rang suru bala ni ada. Serba tang suru ma, serba jam suru ma, serba suru suru ma. Sa jini khustang ba. Ibdi ngui grum pang bukse to kot. Keng ngule. Bo sa jin ba, na. Nagaland at least ne, 25 years ne, dong na. Kalau ke sini list, sisi ba. Jual kita bela government ni under dong, ar kau government ni under, na. Nung, ai, di kai manang re, sila sire bi, kai suma bi, kasi bisa kai mata ni. Kami sa dong, tu kai dong ba. Somai somai alam sibo uli ni. Kai ma, o, jang bo siri ma, nang ma. Siri ma, nang ma, lagi ba, sendiri nang ma. Maibang hathai adu, tisang se du. Tang sono park inauguration jam jam itu. Jadi saya buat hai ke di sini ke hamdo hamdo lang mana mana kena ragu nih kata. Ada lagi nggak baik ya? Ada lagi kena yang nang. Maka bisa ada kata sini lagi dong kaya ro. Lagi dong kaya apa mau asik gibin ke. Kau sang dong kaya apa gibin. Lagi yang dong kaya apa lah bol main ya sih. Sekarang salah mana? Kau sang orang kaya ro nih kau punya lah. Kau sang sih kau punya lah. Raja bongso. Sel sini kalau kita ya, sathai sini jing dua dek jing nang. Na. Ima sel, na beri setiwa. Dola jing ili ja kha, ira den phai kha bo. Dola archaeology department protection itu hi, kung bat si itu la grill phatar hi. Photo ko jo bolai gede ba. Duha de main entrance gate ha thangsai du. Ejang actually duha thik habri ai, main gate khe habri ai. Jing khe habri, jing khe niya, ejang habri ai khrip khe bo. Ode hu jang skang jing first habek jing se haba. Dochka bo ejang jing bisi habba ni yaona ejang phung main gate khe nisine phunna. Ibuning Dima raja skang slam lang eba. Main gate. Ada design slam khabo. Ita. Ada rep dulu na. Khrip lamane. Idachka pura longthai, longthai se. Longthai hase ha daopha bole jadu na? Longthai se ha daopha bole jadu bo? Ang sapi blep jang khna rang do adai. Na direct longthai khe daimba? E pura longthai, longthai se daimba. Ada chess. Ile ba. Ibu tu. Rani. Mana apa indication yang masih ini? Lana je gorai. Script je ran nung sa na. Ala mai ri ku script. Reneng. Bisi dok ada dah pun saya itu isan dong si. Okay. Ulang. Terawal. Dimapur ke Guwahati, Haibar Raja Meghanarayan, Maibang Mahalaliha. Bila ba? Meghanarayan Damra Gahiti Purani Hono, Sumba Raja Harishchandra, Maibang Mahalaliha. Maithai jang, Raja Jisni Bisati, maithai siha. देखने से शौक लगता है कि किस तरह से डिजाइन किया होगा पहले ज़माने में राजा लोग। इसमें दिखाना चाहते हैं कि पुराना ज़माने में जो चेस खेलते हैं, उसके शेप से बनाया हुआ है और इसके अंदर जो बनाए हैं, ड्रॉ किया है, वो बहुत ही गजब का है। तो सभी से कहूँगा, जो जो वीडियो देखता है और देखेगा, तो बिल्कुल यहाँ पे विजिट कीजिए। Mas kan hospital. Ibu kai hining dong, mana na kai ba ya, orang dong ya. Bisa niya na isa photo. Ano? Ito pa, buko. Yaw, na slam na ko, ito, ini slam. Dongmala dongdao go phai pura. Ya, okay, mesti buat juga, jadi lagi. Nengri lagi go. Ya, gitu, rasa manis, ba. Lima kasih ada. Masih mau, gitu, pura di, gitu, ini, jangan, ini, lawi, saya, Soalnya mending level sama mau. ये इस वीडियो का लास्ट वीडियो होगा। ये जो आप दिखा रहे हैं, ये आप समझाना चाह रहे हैं कि ये इसका शेप जो बनाए हैं, ये रानी का शेप वो दिखाना चाहते हैं यहाँ पे। रानी का सिंबल एक बनाया हुआ है, ऐसा समझा रहा है। तो पहले पूरा ब्यूटीफुल था, अभी भी है, लेकिन अभी थोड़ा सा पुराना के हुआ है, इसी वजह से थोड़ा साइड में थोड़ा बहुत टूटा है, तो उसकी वजह से ये समझाना चाह रहा है। तो बहुत ही ब्यूटीफुल जगह है, अगर आप कभी टाइम मिले तो इस जगह पे आप विजिट कर सकते हैं और यहाँ का नज़ारा को आप आनंद ले सकते हैं। तो ये वीडियो यहाँ तक ही है। तो टाटा, बाय बाय, और चैनल को फॉलो कर देना या सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।